Digga digga intiri bonne meese nu televizhiina hiixo sondo. Nu saata bona Tsaaratsene keke woriya umma woyna bitani Admas Boxros da tanne abti dooniti. Federale katame tunkitke diqe limate ministira Debubo Yaafa Wodos Tophiya atsende kilili goliqa goli hamiske keetendine gijendine qooshane qooshise awaaje faada isse xeetane keestantsa uucha 2017 Tophiye ente kiite sumi feesho shincha kilile katamane keetane konistrakshina biirane katame aqisane manka be osindene habti Bongi katamiko zorten. Wore atu kenere kilile tate dans qabe atum dorchay qadaka hayboto. Mirqo goshe qiicendis gabito sheggabe awaaje wose gaaxe sumi wosisen kiitathendine ammirarende kititoshen kiitathendishi qay koytitoses goch kesembe. Madirki tuken hizbe tookaye mikire keetin onthe el limate gosha mirqisko goshenche qiicende zal'e qooshendishi hizbe tookaye mikire keetendi ontha gosha mirqo goshenche qiicende sumi waage awaaje paadna 1357/2017 mirqo goshenche qiicende waage elqe damba utisennes katamende golane yeka yeke elqendis wossanose manuale saneda kicisi zortennes goch kesembe. Mirqisko goshe qiice ooshe waage ereqiqe awaaje dambe kilenye qiicende sumi maata tu goshenchane boken bokeneri maazegajje keeten diddi goshenchane minthi boka imi kaasiri bonnoses wudiye sheni gabe woriya boken kesiri bonnoses qisembe. Katami dooshe gole tare limate atsende do'a do'ose do'a gijane boqe jografe wosa imisen boken kiitito shencha bonnoses arsisembe. Gubaya habti beeshen atsendiko baar de'en katame boqa darajja laagiti aaye boken tatiso shenchane darajjayti marajja dano shenchane mirqo goshenche qiicende waage sumi de'en irten irtisko woto shencha phonnoses kesembe. Kiita wotnu wooshe gaaxa tuuko shenchane boqe oorendishi onthe elqa gaaxito shencha boqendishi kiititi laamto shenchane athe gaaxa done tate baaje taabti qayyose irtendiri yeeta hammose boken tatisiri phonnoses elqisembe. Kilili katame limate konistrakshene biire halafena boqe sumi maraja xaaposene kastire bokki halafena athena Betelem Tashom kilile sheni de'en limata mirqo goshe qiicende waage qooshe bokki Mizan Amanine Bongi katamendishi doomisen kiitendi de'ennes isembe. Yeril istete limate mirqo goshe qiice waage paadna tate seera laagito shenchane bokka gaatha ga'awo shencha gubaya manendine yeka elqa aara athendi gaathiti gaaxa dano shencha bokka imi elqa omphi kiita doomisennes goch kesembe. Katami imisiri bonnose mesrete limate minister iril isteta qooshisoshe waage paadne zortiti wursi naazi aduni gezi nasheneri iril istete limata mirqo goshe qiicende waage sumi awaaje gaaxe bokki kiititose tate kiitathendine koytisiri bonnose limata daniri bonnoses goch kesembe. Hare enten tokisos cile toke elqa habtisen goshane beshe gaaxa de'en cile tokis tokiri miniko hammon de'enersko goshe ministira arsen. Goshe ministirako manka be osindine habti Adami katamiko zorten. Wore atu kenere kilile tate dans qabe dakako hayboto. Goshe ministiraze Girma Minti doktora federalane gamme kilile manka be osindine obten sapme ente gorti cile toka be'ane hare ente tokisi doomise issefeshen tokisoshi cile toka tatisenes be'iseren Adami zortako gaen. Ere zorta madreka kalisen goshe ministiraze Girma Minti doktorako nasheneri cile toka nandirse enqe gorti ga'a hizbako besha mirqa ga'oni deenersko utisen. Hare nantine keren kadisen mirqane cile toka um'isen elqane potiri kadison yesuserisko dandayeserisko nashen. Tokane danisen wobe limatiko diqa boka besiqa obti maston obtate boqi hammosi bulxe meesisi gutson woyenersko utisen. Cile toka juufe gaanis laamiriko ichke diqa eboyri beshe maadako ga'on deeners besen ministirazi ere kiita eki bonthidi issa kaddon maaya tunki kiite sumi deenersko nashen. Nashen. Hare enti 7.4 biliyona toka tokiri elqisenersi nashenabikko ere sheni maane um'isos tokis tokiso shencha elqako utisen. Kilile darajen giddisos tokendiri docha yishi tatisi naagisos yezen. Katamis ontsisiri yezos tokisos tokendi katame tunkitke diqe gorti ga'enes kadiso shencha elqisen. In madireki danen Haaxane Inereji Ministera Injiner Haftamu Itafi Doktera badaniqa cile toke limata tatsisen tefasese kiite tooyisi naagisiri haaxe gaanis diqisiri boka kadiko maaddon de'en yezen. Cile toke tatise komtisi kicisosabe Aydefres Worqiko Doktera badaniqa obsen wosane sapme ente gorti gamme boqi kadisen cile toka onthe darajen tokisenersko arsen. Eriko bulxe diriqa wokkisiri haaxe xile bokisko akisiri haaxane inereji giidisko bokisko be'iseren onthe wuxxeta danisenersko nashen. Bongi katame aqise doomi nalle keeta guyisi eboyri koote maraja obson tatiske wobtisi hammon den atsende sumi camisen wussanako obsen. Ganchenendi xaxisane gijane wussana imen. Wore yatu keneri zoone tatiqa dansembe Atum Dorcay qadaka hayboto. Bongi katama aqsuse sine doome darajje nalla feeshen shilooti koote guyen marajja ombisen wonjallen kasasisen wonjalle atsendiri elqa ombisen wussana imisennes arsisembe. Doome darajje nalle keetin ferezidant Naazi Addeli Hayli Itophiye Federale Dimokiraase Irpublike wonjale dambe anqexa 32 nuuse anqexa 1en koote guye boken elqa ombisose wonjalle awaje dambe faadna 1185 xodha 2012 enten anqexa 4ne 5, 7 bonnose obde anqexen imiskari damba bo'oseren seeren kasasisen keeze wonjale atsende nalle keeta martitose marren feeshenda feeshe chiloota wussana imisennes arsisembe. Kasasisen atsendiri sanada medhi onthenes ferezidant Naazi kasasisen atsendiri kissa woshoshencha bonnose boka de'en dopha woshiri bonnoses imenda kasasisen atsendi woshiri dandayikkes eqennere gori xaxe wussana imisennes elqisembe. Hare xaxen wotnko iiti koota tosko goshenchane yekendiri timirta woshto shenche boken issinna kasasisennabi Naazi Yeni Alamayi isse entane obdodozane 3000 birane, nantinden kasasisennabi Naazi Ababay Addeliri isse entane 3000 birane, keezinden kasasisennabi Naazi Samson Ayyeliri isse entane 3000 bira wussana imisennes arsisembe. Gobi worade polise xaafe keeta diggane diggisi naagise boka onthe daraji deenersko nashen. Doomisen diggisi eki bonthiri mankabe osende maada naagiso serisko elqisen. Daakako hayboto. Diqe limatane koytisos diqa eboyri onthe darajikko boniri digga naagisos boqane koytoseris nashen Gobi worade polise xaafe keeti azazhaze kaale Inspektera Gerbil Geetachikko besten diqisi eboy shencha ba baqa kesenendisi koyren galatako bonthen. Nuuri en irta wotiri tibebbira ga yabti goga elqa qooditi habti iri kiita xatita kiita nu kiita be xatita kiitiri sina gola emi xatitis kiitit po yezi nur tababaren atsende sini shiya woreda astadadara nanteni xatita kezini shiya ari den mese mese ganna atsendi hi boga gannandi. Endis elqa qoodi nur habti nu boqishi xatita irta nu irta be xatita kaya boqishi atsa goshi diqqa be hi zaldi diqqa be hi salamen kesi salamen qarka be yezi habti tababare nu tire nayden atsenderi mese mese galleta den. Hantsako xaaratsende daani, beshe boken bestosi guya, barne barne hayane, hayennabi keetatsisi budhiko, bode sheni kayo shencha, kaysosendi de'en yezennabiko, ba boriqa yeke boqi hamathi kiititi, dani eboyen gijane, onthe kiita beso seris esi, tama qooshi, issa issa bisi loshi wodhos hama eqo shencha oocen. Are namota, arke namosen bako, hizba ari. Wonjela kaddo seren, qaditen mangistiri kucha immi, salama obsi. Wonjela kade nibreta, izgibita yeses, mangistiri imirboni kayi. Wonjela kade qayane, kuishen qari, shibta wushti, amos boka, mangista erawotn ya a iti, wosh kosh mankaden. Atsis wodi, atsa, shibta wushti kodo akit kayi. Mangista ko qaaza beqarko is, kuishen achi. Ga koshera golir, hantsa itsa akabi bestos wonjelen endis. Xaaratsa ne isir bonno. Wonjela kadba igeri i kucha imir bonno iyese Gobi woradesi aqiso sabe meesen tareqin taadesi ko, zone tata, yeke yeke limate boken, maada ga'on de'enerisi, badaniqa besi, ere kiitane, woradis ontse daraji bontsiri, hamena misiri, badaniqaw galata bontsi, hantsako bestos yeke yeke irtendisi wotiri, hammos hama mini hammon de'enerisko utisen. Eren umisi, kema qos atsende, bori bestos de'en irtis wotiri, tostis, mankabe osendine, Mirabi Oome zooniko, erencha, nuure zooni, bare daraje darajen, tostibako, neyidke geytiri, obsosh, diqisi, eboyri, obti obti, bestos irtendisi, wotire, hamisen amane, boqe gandendine, mesatsendine, habti, tostennerisko utisi, hantsa de'en, digga, ontse daraje, de'ennerisko, nashi, hare kiitis, be'iseren, yeka mankabe osendiko, kelisen, diggis, eboyri, nunne habti, nidha, naagisos, iyezo seris, badaniqa utisen. In woradi geyti aqos atsende xaafe keeti halafmazi naaza akal ilkiko badaniqa bestos irtendisi esosencha badaniqa iyako elqa imen. Doores nu Xaaratse gorti den ganchena aazizane antsa godopha. Tawo saydho sindi godopha ontsi saydho sheri. Barbara ayta. Yekeri itsindi mexa itsindis worqay. Barbara dimiyam gari. Dimiqa wey tama qoshkari. Barbara ayta itsindi neytsen dopha beshontsa. Bara wodho seri gutsa, barbara yitsin dayito saya, besha worade sumako, zone sumako ganchisi. Xaaratsa be yese beresebe sumako ganchisi neri barbara ayta be, barbara ayta yeses itsin neytsen dopha. Anga be yes gar boqa eskar beto san itsin neytsen dopha. Angane barbara aytane, isabe ina, kumbe ayen dopha, isabe ina wey meshi wodha. Isabe ina meshay ba isabe wey sali wodha, shash wodha. Ena be Xaaratis atse gortiqa ganchosena. Eni qaytinde ney dhir bonnos be iyes elqama qatar den. Worade polise xaafe keeti halafazi kaale Inspektera Gerphiliko meni tane woddo sirta Gobi baqa kadiskada Kafatse zooni sheni den woradiqa Catti woradis kililen issa kadisen Konte zoonisi besha irton eqendatsa hantsa taata tatisiri diggisi naagisire hamen amis mintsiri ba baqako kesosencha iitsisko oocen. Ya, ari den atsa antsa nu dan den wofen di kilil qawon atsendis ya. Nu irtabe, nu boqa irtabe, nu kilil irtabe, nu woreda irtabe yeza. Irte boken shoy uten atsendis ooci, irtis gamma zalaqen wotiri, oocir bonnusi meexe, woreden di den. Misali shi, Catti woreda den. Catti woreda oociri hasabenko, bajetenko daggafir bonnus. Nantini shi Konte zona, inzanu gaytiska wodiqay, fardi ese itse tate zemenen boni. Medha jaqiskari den atsa dende. Anza itse irta, ya, nantuma, tansa laf mishi, anke irta ko kayes, anzi itsi obsen, anzi, ya, isi, do, enta wuri dan obde do zan ketsere qen. Iri bonno ser nisse kala ko, zarafa wonjela kadiska dende. Salamen bonni regoleri, ari den sarawten dis, ojiri, daggafiri, nus elqanko, bejetenko, daggappa, zalaqishi, gamme kallen, irta woteto shirbe. Itsi ko, sazi kay, kesi, limata kita kito shirbe. Itsi atsa, qate qay, obse atsa. Gamme kallen zabe zana gido sir, Konta kabi denat. Kan iri qay anza ari den, sarawta burde kita kitu siren, itsi wey daggafi, elqenko, bajetenko daggafen den dopha. Gamme salaamis goga nuuri be yezi itsi daggafen den dopha. Ako irtaka tibibira goga ni tababaren den dopha salama woshir be yese. Elqabon elqaden ari den sarawten disko oocir bonna si yese asawataran de. Nante shane tanse lapme ente sheni hinza bestosi digge irta beskada digge boken golako um on wenesko ekibontsiri miniko hantsakaw kititosh iyezo serisko badaniqa elqako imen. Meesen nu television aydoson do hantsa bonniri yeke yeke woriya intiri bontsen dena bitana Admas Phexiros da. Eqe nu forgamane hafti doniti yeza xaafen diggen.